Nambegipa, ia ka·sinbegipa an·tamna dingtangmancha salgini pako, jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Re·mikkangna chingni janggi ka·tong gisik bil jak cholon bewalrangko, sika aro namnika, ia noktangko mondoliko songsalko Jehovani jakon pakwata. Re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini pa·an rakkigipa ong·china. Ia somaio namgipa ia bidiko watatna kandike Isolo bi·rachengna. Salgini Apa ra songarigipa, nambegipa ia ka·sinbegipa somaina lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je nang·ni watatgimin kattarangko watatna sengachim, pilakkon Jehovah nang·ni jakon pakwata. Angni skachi pangnaba re·bajawa, nang·ni ska aro namnikaosa ong·china. Namgipa nang·ni patianiko man·na, Gitel Jisuni bimungo mitele bi·a. Amen. Andake ia somaio namgipa ia kattarangko watatna gita kandike sastroko poraichengna. Andake, aro Daudni sina nangani salrang sepangaha. Aro ua an·tang depante Solomonko ge·ete inaha. A·gilsak gimikni re·bewalko anga re·ginok, aro na·a bilakgipa ong·bo. Aro mande ong·bo aro Musini niamo sea gita uni ramarango re·rurana, uni sea niamrangko aro uni ge·etanirangko aro uni bichalrangko aro uni sakkirangko rakkina nang·ni Isol Jehovani ge·etanirangko rakkibo. Maikai nang·ni pilak dakanion aro an·tangni an·pila pilakchin na·a chu·sokgipa ong·na man·gen. Maikai Jehovani angni gimin indine agana kattako chu·sokatna man·gen. An·tangtangni ka·tong gimikchi, an·tangtangni janggi gimikchi, angni mikkango bebeo re·rurana nang·ni dedrang an·tangtangni ramana gisik on·ode, ua aganaha, Israelni singhasono nang·oni ong·gijagipa pilak dongjawa. Ian an·chingna namgipa skie ra·ani. Ia Daudni singhasonara Isolni chong·motgipa Isolni singhason ba Isolni mondoli ong·achim. Indake iako jringjrotna man·kamna gita, Daudni dedrangoni Isolni niam gita, Isolni ge·eta gita, Musini jakchi skigimin katta gita bebe ra·ode, jringjrotna gipinrang Israelni singhasono atchongjawa, nang·ni derangan atchonggen, ine aganachim. Indiba Israel manderang Isolni niamko manijaode, uni ge·etanirangko ja·rikjaode, ia singhasonkode man·jawa. Maina je ia singhasonara Isolni patigimin Israelni singhason ong·achim. Aro iako jringjrotna rakchana gita Musini jakchi segimin niam kattarangko tik-tak manie bebe ra·e janggi tangna nangachim. Indake Daudni derangoniba ia Musini jakchi segimin niam kattarangko bebe ra·jaha aro manijaha. Indake ia Isolni Israelna on·gimin singhasonko gimataha aro bon·ataha. Indake da·alosa ia Daudni ga·akgimin nokko riktaina gita, uni nokni be·giminko chadengatna gita Isolni taritaiani chakattaiani ong·enga. Unigimin da·alo an·ching ia Isolni watatgimin kattarangko an·ching skie ra·angna. Anga skanggipa andake kema bi·atna namnikonga, knasoenggipa sakantiko anga kema bi·a molmola. Aro angni salginipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoba kema bi·a. Maina angni aganatanio agan bitbatanirang gnang. Jekai, 1160 salna ingipako bilsi 1160 ine agan man·ata. Aro 2 Pitol odai 3 pod 13-ko poraiatna sio, 2 Pitol odai 13 ine agan man·ata. Na·simang iako ma·sipabo, indakemna aro kema ka·bo. Indake angni ku·sikrang agan bitbatani donga. Aro una agreba dingtangmanchaba agan bitbatani dongnaba donga. Kema ka·bo, indakemna ia indake ku·sikni agananio basakoba maiba dingtangko aganatna am·ode, dingtangko chanchi aganatgen, indake srete agan man·a. Uni gimin namgipa Baibilni kattarangko pilakan poraienga, iako ma·sie knasoai subijok. Sakantina Gitel Jisuni bang·bea patirang ong·china, anga bi·a mol·mola. Aro knasoenggipa sakantiko Gitel Jisuni bimungo rimchaksoa, sakantina bang·bea patirang ong·china. Indake ia somaio salgini pani watatgipa kattarangko anga poraiatna siengjok, knai ra·bo. Maidake watatenga, an·chingna da·o mikrakatenga. Gitel Isol agana, anga pil·bae Daudni ga·akgimin nokko riktaigen, aro pil·bae ua be·giminko riktae uko chadengatgen, ine Gitel Jehoba agana. Ia an·chingna Watata odai 15 pod 16, 17 dongbebea. Indake iakon da·o aganengjok. Uni gimin ian an·chingna iara Daudni singhason, Jaion watata mondoli, iako chakatatanikon uade aganengjok. Uni gimin iara nang·ni angni skachi ong·ja, indiba Isolni ku·rachakani gnang. Aro EG Whiteba uni gimin agansoaha, mikkangchisa ine agansogipa Jaionko ra·bataion, na·simang mikkang chakrike niken ine agana. Aro ianosa, ia somaiosa Isolara a·gilsako Isolni manderangko ia bebegipa mondolina rimchimonge gisiksan, an·chisan, bilsano ua olakkianiko ba tarianiko chu·sokatna sienga, ine agansogimin kattarang da·o ong·enga. Uni giminsa iako na·simangba Jaionni gimin poraie nisipabo. Gitel Isol agana, a·gilsakna mikrakatani ia ong·enga, ine Gitel Jehoba agana. Ia a·gilsakna gimiknan ia mikrakatani ong·enga. Maina da·alo a·gilsakara branggipa aro an·tangtangko chol·etatgipa aro an·tangtangko gimatna tarigipa gita ong·aha. Maina an·chingara Isolni niam kattako ra·e Jisu Isolko bebe ra·ani ong·achim. Indiba Jisu Isolkode bebe ra·na skienga, niam kattakode mandeni niam kattakosa skie skaenga. Ian namen an·chingna kenbeani ong·jok. Maina an·chingna skanggipa dilgiparangan ia namgijagipa an·tangni niam kattako on·e bebe ra·atbaaha. Uara Luciferoni ong·baa. Uni gimin an·ching iako ma·si ra·na nanggen. Iade Isoloni ong·ja. Isoloni ong·ode aro Isolko ra·chakode namachim, indiba ra·chakja. Uni gimin da·alo an·ching namen iani gimin tarie an·ching namplate dongsona nanggen. Gitel Isol agana, ian a·gilsakna namgipa patiani ong·china, ine Jehoba agana. Ia a·gilsakna da·o Isolni watatgimin kattarang aro ia mondoliara a·gilsakna patiani ong·chinana. Uni gimin Isolni niam kattara salgi ong·a. Ian angnade aganenga, ia chongipa salgine ine aganenga. Dal·gipa salgi una tariengana an·chingara. Uni gimin ia chongipa Jaion, indiba dal·gipa Jaion una tariengana. Uni gimin salgini cholgugaba uana, indake aganenga. Uni gimin an·chingara ia a·gilsakon chongipa salgion dal·gipa salgina tarina nanggen. Aro chongipa salgion, salgio mairake janggi tangna nanggen, iako skie ra·chengna nanggen. Indake ong·jaode an·chingara salgina ma·sijawa. Uni gimin aro jokatanikoba man·jawa, ine an·chingna mesokenga. Indake Gitel Isol agana, a·gilsakni manderang Isolni niamna bame uni kattako rakkina nanga, ine Jehoba agana. Nibo a·gilsako manderangara Isolni niam kattana bame uni ge·etanirangko ja·rike tangna nangana. Maina Isolara an·tangni niamko manichina an·chingko nangnika. Uni gimin Isolni niam kattara salgi baksa nangrima aro bebe ra·giparang baksa nangrima. Indiba a·gilsakni niamko ra·ode, maina an·chingni ma·gitcham pagitcham bebe ra·giparang baksaba, salgi baksaba nangrimjawa. Uni giminsa, Isolni niam kattara salgioni ong·ani gimin salgi baksaba nangrima, aro bebe ra·gipa ska bakrim skaba baksaba nangrima. Uni gimin an·chingna Isolde niamkon salgini niamkosa on·aha. Uni gimin an·ching simsakna nanga. Gitel Isol agana ian rajarangna ong·ja, indiba a·gilsako Kristianrangna mikrakatani ong·a, ine Jehovah agana. Nibo ia Kristianrangnasa mikrakatani ong·engana. Gitel Isol agana, ia git nambal 143-niko angna ring·e mesokane. Chakat chakat Jisuna chisolni sipairang un nisanko de·doe ga·akna da on·ang. Cheaoni cheaona amjana bobilko Kristo Gitel ong·jana dilgen kotoktangko. Ine Gitel Jehovah agana, ia. Maina an·chingni dakgrikanirang ian chekujana kingking an·chingara krengna nanggen, on·kangna nanggen, tarina nanggen. Uni gimin chegipa ong·na gita sakantian an·ching on·kange, bebe ra·e tarigiparang ong·tokna. Gitel Isol agana, anga nang·na salgini ka·rakgipa sipairangko watatgen, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo salgini sipairang dongana, bilakgipa sipairangko watatna aganenga. Indakemna skangde lak dok sipairangko watatgen ine agana. Indakemna da·ode salgini ka·rakgipa sipairangko nang·na watatgen ine aganenga. Uni gimin an·chingna salgini sipairangba donga. Aro an·ching ia da·alo bon·kamani salode salgi baksa, a·gilsak baksa dakgrikani ong·enga. Uni gimin an·chingni dakgrikaniara be·en an·chi baksade ong·ja ine agana. Indiba an·chingara gisikni bilrang, raja ong·anirang, salgini namgijaba gisikni kotokrang baksasana. Indake an·chingni dakgrikaniara. Uni gimin an·chingni dakgrikaniara, an·ching Gitel Jisu Kristoni re·baonasa an·ching unosa bon·gen. Uni gimin an·ching an·tangan an·tang baksa dakgrikna nanggen. An·tangtangni gisik baksa, ka·tong baksa. Maikai namaona chu·sokgipa ong·gen, bebeona ong·gen, kakket ong·gen, indaken an·chingni dakgrikaniara ong·enga. Gitel Isol agana, salgini do·gako chipna, nang·ni jakon ong·a ine Gitel Jisu Kristo agana. Ia salgini do·gako chipnade angni jakchin ong·genna. Aro mija agana, salgini do·gacholde nang·ni jakon ong·a ine agana. Angni jakonna, salgini do·gako naba, aro salgini do·gako chipnaba angni jakonna. Maina skang angna ia Zionni chabiko on·aha. Ian kulinaba ong·a, aro chipnaba ong·a ine anga da·o gichanchiat donga. Uni gimin namgipa ia bebeni kattarangko knasoenggipa sakantiko anga mitela, sakantina bang·bea patirang ong·china. Haleluya, amen, haleluya.